Margareja pe ahu, na sai hupaksa do diringku. Di Jakarta do dapot sahit i. Ima na masuk air minum tu paru-paru. Jadi didok dokter i tu ahu, molo so boi keluar dari melalui infus, ingkon sedoton do. Alai hudok tu Tuhan i, saya udah menyerahkan sama Tuhan. Molo tung ima pangalahona, udah sedia ahu, dokter, kata saya. Ro ma dokter i, jangan putus asa. Jangan. Kamu sudah berdoa, minta itu sama Tuhan kesehatan. Tuhan mendengar, katanya begitu. Nah, terus sesudah itu difoto, terus ditabi ma ahu, didok ma, nunga keluar, tak usah disedot. Jadi alai asa puas di rohangku, kata dokter i, ingkon foto dope sude. Ninna ibana, difoto ma. Sai tongon ma i di tahun baru, Desember, masuk ahu tu rumah sakit 2 hari marturut-turut. Jadi waktu itu dapat ulang tahun. Dibaen dokter i ma disi untuk ulang tahun, dikirim ma tas. Ah, tarsonggot ahu. Ah, dokter, kok baik banget sama saya, dokter. Saya bilang begitu. Habis saya lihat di situ ulang tahun itu tanggalnya. Jadi sekarang, aduh dokter, udah siap dari rumah nanti, nah. Itu lain dari rumah, kata dokter. Ya, terima kasih lah itu. Kamu sudah baik, ya. Kata dokter, nanti saya datang ke Bandung, ya. Aduh, silakan, terbuka pintu, kata saya sama dokter. Mau ke dokter, ke rumah saya. Ya, katanya gitu. Jadi datang lagi kedua kali. Bah, kenapa lagi sakit? Ya, saya nggak tahu, dok. Nah, udah, nanti cepat kok, katanya. Nanti saya itu kan lagi. Ya, benar, ya, maklum, Mak. Jadi i do na hudokkon, basa do Tuhan i, boi hita pajumpang di bagasan las ni roha, di bagasan hahipason. Mauliate ma tu Tuhanta i, tapuji ma goarna saleleng-lelengna. Dilehon ibana panubu-nubuanna di hita, boi hita pajumpang di bagasan hahipason, gok dame, sonang hita sude so rubu-rubuan. Mauliate ma sude. Umur berapa, umur? Umurmu ini, umur? Berapa? 78. Bukan, 8, 87 umurna. 78. 87 umurna. Bagaimana? Umurnya? 87 loh, bukan 78. Umurmu, umurmu tadi. 87. Sebenarnya ya, alai dokter-dokter manom. Sebelum itu, di waktu masa-masa itu Jepang, susah-susah pas sekolahan. Ah, jadi pas sekolah tidak bisa ini. Sesudah Spire, masuk mau ke Jakarta. Di si ma hu aha ma ba sekolah muse. Dapat masih. Jadi huorui ma. Umur. Umurhu. Asa boi alana 20 tahun, asa boi masuk ke rumah sakit. Oh. Jadi huorui ma. Sebenarnya molo tu umur nunga adong 92 di dalan. Ima umurhu. Nah, jadi molo songon na hu aha di jabu, molo jumpang ari aha, ndang hubaen, alai umur na benar ma binahen, 92. 92. Jadi ima. Kata mak. Mungkin.